Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci ga beero, jama kulu, iri ga araŋ fo nda goy, iri ga ize cimo, araŋ kulu go baani samay. Ba day kaŋ adawa, corona, a na borey gaay ngey fuwey ra. To, iri Koy ma sambu ga dirandi se. Iri kaŋ i ma cabe araŋ se mate kaŋ i ga te ka Zarma Soŋay Dandi walha gorandi ni konca ra sanda ya-cine. Sintina ni koy Play Store, wala i ma ne Google Store, ni ma furo a ra. Da ni furo a ra, misali, ni ga ka ka gar naŋ kaŋ i ga ne ni ma hantum haŋ kaŋ ni ga ba. To, za ni hantum keyboard, ni ga di keyboard wo ka, yaadin ga ni ma sambu keyboard free download, sanda téléchargement gratuit no-ya. Ni ma koy yaadin, i no beene wano wo, mate kaŋ ni go ga logo wo, ni go ga di sanda Google logo din ga a ga, da ni ma naanu a boŋ. To, neewo no ni ga guru ni konca ra, kala day da a ban. Da a ban a ga cabe ni se mate kaŋ wane daŋ open wala ouvrir Faransa sanni ga. To, haŋ kaŋ si a daŋ ay se ya-cine, zama a go ay konca ra no. Da ni ga ba, ni ga naanu no-din, da ni ne feeri, a ga ni cabe neewo. Yaadin ga beene naŋ kaŋ nduɲɲa logo wo go, ni ga di i daŋ languages, sanney, yaadin ga ni ma go ka sanney din boŋ. To, ifo se no neewo ay wo a cabe kaŋ Zarma sanni go a ra? Yaadin ga nin kaŋ sinda, ni ma koy add keyboard, ni ma tonton walha fo i ne. Da ni ma koy, ni ma naanu walha din boŋ. Sohõ ni go ga ceeci Zarma, zama Z ra no Zarma go, wala ay ma ne za ra no a go. Yaadin ga goy go ni se forro, kala ni ma woyaŋ wo me a me sosoro ka ganandi, ka koy hala ganda. Da ni ka ganda, ni di naŋ kaŋ Zarma go. Yaadin ga ni ka Zarma, a ga cabe ni se neewo Zarma keyboard, neewo a ga cabe ni se Zarma, ni ma naanu done, nin kaŋ go English ciine, da Faransi ciine mo no, wo-din no boro ga koy. Ni ga hin mo, woyaŋ kulu, da a go ni konca ra, ni ga ka hinne no, kala ma di a ma ne, nga ne, ni di wo neewo. Nga no gonda Gboard. Yaadin ga ma naanu a boŋ. Za ni naanu a boŋ, a ga ka ga kande ni se iri zeena wane wo. To, sohõ kay, a go ni se ni konca ra. Kala ni ma koy naŋ kaŋ ni ga ba ni ma goy ga di hala a te. Sohõ ne ni ma ka, day ma suuban bora kaŋ se ni ga ba ni ma hantum. To, ni ma ka ne, da ni go ko, hala day ni di ni mana duwa ya-cine. Sohõ ni di ay wo ay duwa neewo i daŋ Zarma sanni. Yaadin ga, da a si no, ni ga naanu ne ga gaayi, woone kulu ga fatta hayey kaŋ go a ra neeya. Yaadin ga, ni ma guna, woone ni ma sambu Zarma, day a goro no-ya. Da ni ga ne mo koyne neewo wo, ni ma ne naanu, ga di kaŋ Gboardo wo go hantumante, Gboard, sanda kaŋ Google Keyboardo go, ay walha go a ra gisante no-ya. Yaadin no sohõ kay, wo kaŋ yaŋ ga borey dorandi, ma di ngey neeya, ɲa da ŋa. Ngey no-ya, da ni te ya-cine ni di i kayna, ɲa ne, ŋa mo ne. Wo-din yaŋ ngey day no si wane kulu ra me. Wo-ne wo, Zarma ciine walha no. Zarma Soŋay Dandi kulu no a ga guna, ngey no ga goy nd'a. Kala day borey kaŋ hantumize yaŋ go no kaŋ si no iri Soŋay Mali sanno ra, kaŋ ti za nda sha, wo-din kala day da araŋ koy African walha boŋ, wo-din boro ga du i kulu no-din. Ay n'araŋ naŋ baani.